Basodara dong, salam baku jumpa di ini channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Beta sanang sekali bisa ketemu lai. Beta berdoa sungguh-sungguh supaya Tuhan Yesus tetap kasi kotong samua berkat ponu-ponu. Beta Pendeta Leni Ganaman Sopu dari Sinode GMIT. Beta mau ajak katong dengar Tuhan Allah pung kehendak liwat acara Mari Kasi Segar Hati. Renungan ini hari katong ame dari buku renungan Wasiat Kekal. Sebelum dengar Tuhan Allah pung kehendak, beta ajak, mari katong semua kasi tenang hati supaya bisa berdoa. Mari katong berdoa. Tuhan Allah dan Tuhan Yesus, katong bersyukur sekali karna Tuhan Allah sayang katong dan kasi katong idup. Sekarang katong mau dengar kebenaran Tuhan Allah pung kehendak. Katong mohon kasi katong Roh Barisi, Roh Kudus, supaya katong bisa tenang, katong bisa dengar bae-bae Tuhan Allah pung kehendak dan iko lurus-lurus apa yang Tuhan Allah mau dari katong. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Kaka adi sodara dong, renungan ini hari pung judul Hati Barisi. Bacaan dari Mazmur pasal 73 ayat 1 sampe ayat 20. Nats yang jadi kotong pusat permenungan di Mazmur pasal 73 ayat 1. Dia pung bunyi, "Sesungguhnya Allah itu baik terhadap orang yang tulus hatinya, terhadap mereka yang bersih hatinya." Basodara samua, ada baptua satu nama Bapa Amin. Dia punya satu kabon kici ana. Dan dia pung rumah ni sederhana mamati. Kalo dia su ketu ko koru dia pung kebun, maka baptua akan bagi kaliling dia pung tetangga yang butuh. Kadang ju dia bantu karja kasi orang di orang pung rumah. Jadi biar dia pung idup susah ju dia son pernah mengeluh deng dia pung keadaan, karna dia pung hati barisi. Maka dia mau sa bikin bae dan tulus pi dia pung sodara dong. Nah, kalo balajar dari orang Israel pung cara pikir, maka bagi dong hati itu bukan hanya tentang emosi, tapi ju tentang otak dan mau dong. Punya hati yang barisi artinya itu orang taat dan setia sang Tuhan Allah. Pemazmur tanya-tanya, kenapa orang fasik kelihatan ke mujur mati pung dan dia ju tetap sehat? Tingka ke beda deng orang yang setia pi Tuhan Allah, malah dong tingka ke menderita sa tarus. Tapi biar bagitu ju pemazmur pilih untuk tetap setia pi Tuhan Allah. Akhirnya dia mangarti apa yang sebenar terjadi pi orang fasik dong. Mangkanya pilih untuk jadi tulus dan hati barisi yang pemazmur beking tu sebenarnya pilihan paling pas. Dan pasti Tuhan berkati. Sama ke saban hari kotong musti manyapu kamar, maka kotong ju musti kasi barisi hati. Dan firman Tuhan su tauji dari jaman pi jaman, bisa jadi ke sapu yang kasi barisi orang beriman pu hati. Roh Kudus talalu bisa tolong sang katong supaya kotong bisa jaga hati tulus dan setia pi Tuhan. Jadi biar jadi orang fasik tu tingka ke enak, ma itu pilihan sonde akan bawa kasi katong dame yang batul-batul selama katong idup. Nah, basodara samua, demikian renungan untuk katong ini hari. Beta harap sodara dong dapa berkat dari ini renungan e. Mari katong tutup deng doa. Mari katong berdoa. Tuhan Allah, kotong pu hati, kotong pu idup Tuhan Allah pu milik. Kotong mohon Tuhan Allah tolong kotong terus supaya kotong pu idup jadi idup yang bae, kotong pu hati barisi batul-batul, supaya kotong bisa bikin senang Tuhan Allah pu hati. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Kaka adi basodara dong, beta mau minta jang lupa e untuk like, subscribe, dan bagi pi orang laen ini video dong. Karna deng bagitu mama bapa kaka adi su ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom.